काय सोरी मेती, मारे जारा पड़ई दे नी दिवारी का, साफ सफाई करनी घर की ने बैठी तू तो काय, हैं? भाई, तू पाड़्या कर जारा, मु तो नी पड़ई री, कर्या कर दिवारी की साफ सफाई। मारो 3 महीना बाद मांडो है, मारो तो और हाथ ने मुंडो ने सब खराब वई जावे ने धुरा ती ने, नी पड़ई री मु तो। काय सोरी, मांडो तो हाल 3-4 महीना पड़्या है, अबे ही ती लाड़ी होने आई तू। साफ सफाई करा। या दिवारी आई है, साफ सफाई करनी ने, कसरा जमी रा ने, जारा जमी रा ने, खुणिया खुणिया में तो धूरो भरी तो पड़्यो ने। ये मु एकली करूँगा के अतरा बड़ा मकान की साफ सफाई? अरे भाई, थोड़ी लिपण ने के कोनी, आको दन मोबाइल चलावे हो, अणे के साफ सफाई करवा की। मु तो नी कर री। का रे लिपण, कई मोबाइल में आका फोड़ रह्यो का रे? मारे हंडे दिवारी की साफ सफाई ने जारा पड़ई दे कोनी का रे? का रे सोरा, नी हुणी रह्यो? अणी मोबाइल ने तो आजकल का सोरा गूंगा ने भेरा कर दिया। हिन्ना वैया ही तो हुणेस कोनी। मोबाइल हाथे आणा तो कोई हुजे ही कोनी। का रे सोरा लिपण, थारी बाई कई की री, हुणी रह्यो का रे? कई व्यो? कई की रा? था मालूम नी पड़ री। घणो इम्पोर्टेंट काम करियो तो हूँ। सोरा, थारी बाई कई की री हुण लीजे तू बके। ने नाम एक खाड़ा में नाम बाल हेड़ दूँ माता का। हुणिया कर। एक तो यो मोबाइल को ठीकरो हाथी लेणो पड़ेगा। भणे भी कोनी ना काम भी नी करे। दो ही काम नी वे धरती। कान खोड़ी ने हुन लो मारी बात। ये सोरा सोरी तो मारी बात मानी नी रिया है। ने दिवारी की साफ सफाई ने जारा पाड़ना है। तो ज्यादा थी कोट पेंट में ने घूमो मत। ने अबे थोड़ा देसी कपड़ा पेर लो ने मारे हंडे साफ सफाई करवाई दो। ज्यादा बाबूजी वणी ने मत घूमो। कई की री जारा ने मुं। मारे तो वां उद्दोबा के हंडे मोशर में जाणो है। आज पागड़ी बना के ने 9 बजे तक मारे तो वां पहुंचनो है उद्दोबा के हंडे। मोशर में जाई रहो मुं तो। जारा आरा थी पाड़ो के, यो भी काम मारो है कई? एक तो या सोरी ने यो सोरो, ने थी, कोई काम में नी आओ मारे कट भी। खाली अणा रोटा खावा ही कीधो। रोटा खाती वेला तो अणा कई नी वे। काम करवा की टेम पे तो अणा ये वे ने सब काम रे ने सब खराब वे सीधा अणा है तो। का रे सोरा लिपण, थारी बाई के अंडे जारा पड़ई दे ने साफ सफाई करवाई दे नी का रे? थारे हरियो काम है यो। पापा, मारे तो काले परीक्षा है। मुं तो भणुआ, मुं तो जारा आरा नी पाड़ू, मुं तो जाई रो, मुं तो मारा दोस्त के घर कापी लेने वां भणुआ। आज परीक्षा ने वो मारे, मो तो काम करावे। काम करवा की टेम आवे ने परीक्षा इज्जत हरे, हैं? आर का लेकर काम का। ज्यादा बोलियो नी तो लात थी कुटी ने एटल लाखी दूंगा। चुपचाप थारी बाई के ने जारा पड़ाजे। मारती ज काम करावे, मुझे, अरे, मेती थी को के, मेती पीरी बेटी या मारती बड़ी भी है, या पड़ागा। छोरा लिपण, तू कर काम के, मैं तो रोज ही घर को काम करा। ठामड़ा माजा ने रोटियां शाक करा ने, रोज कर री मुं तो काम। अबे आज जारा पाड़ा को काम तो करनो पड़ेगा के, यो तो थारा हरी को काम है के। लिपण का भाई जी ने लिपण, थी दोई कई नी जाओगा। आज मारे हंडे जारा पाड़ोगा ने मारे हंडे ये थी सामान रखाओ थी, ने साफ सफाई करवाओ। जवैया छे मोशर वोशर में, ने आएगी परीक्षा। दोई मारे अंडे रो आखो दन। कोई के गयो नी, तो देखी लीजो फिर। आज हाथ का रोटा नी मल्या था, कट रोटा नी करूँ मुं तो। अरे, मारे मोशर में जाणो नी। कैसा मोशर वोशर में जावागा? यां काम करो घर को। घणा लाडू खाई गया। अबे दिवारी आई है, मारे साफ सफाई करवाओ मारे अंडे। मुं तो नी साफ सफाई करूँगा। मारा पापा थी कराओ, मुं नी करूँगा। सोरी मेती, तू रोटा शाक कर, हरक, थारे घणा हाथ ने मुंडा खराब है नी, तू रोटा शाक कर देख। लिपण का भाई जी ने लिपण, थी मारे अंडे आओ हेटा कोठा में, वां पेटी ने हेटी, पेटी तोकाओ ने वी सब जतरा भी, ठामड़ा ठीकरा जतरा भी पड़े से बाहर खड़ाओ, जारा पाड़ा ने कसरो खाड़ा, आओ, इतरो हो पे आओ थी यां। फटाफट मारे पासे आओ, वां मुंह देखो मत, काम तो करनो पड़ेगा, नी तो हाथ का रोटा बल्ले तरसी जाओगा थी। अरे पर मारे मोशर में जाणो रे। अरे थी मोशर में नी जाओगा नी, तो मोशर अधूरो नी रेगा। पर थी मारे यां काम नी कराओगा तो मारे जारा नी पड़ेगा। आई जाओ चुपचाप मारे पासे। का रे लिपण, थारी साल कई थी बंदी गी? जानी, मोबाइल तो कोण हारो सलावे ने। अबे थारा पग क्यों रुकी रहा? जल्दी दी सला मोबाइल हरी का।